Saudações, saudações para todos que estão nos assistindo do outro lado. Eu, Moisés Codimwena, como do costume. Olá, nós somos aqueles ativistas culturais em busca da valorização da nossa cultura que hoje em dia está se perdendo pela nova geração, ok? A nova geração é que está atropelando todos os traços do nosso repertório cultural. E hoje estou aqui em conversa com um grande ícone, conservador da cultura Mukongo, ok? Da cultura Mukongo, então cultura Kongo, certo? Vamos falar na nossa língua nativa. Ok, então nós vamos falar exatamente dessa nova geração que está perdendo a sua essência. Mbuta muntu, kiambote. Diakiese muna kuzaya, diakiese muna kala yaku va fulu kiaki. Zayisa kwa wantu bena kututala e zina diaku, dodokolo. Munu nkumbu ame munu Papa Albino. Papa Albino. Nzeye vo Papa Albino António. Papa Albino António. Munu ngina nlongi. I diau. Mambu ma kinkulu ilonga, e mambu ma Nzambi ilonganga. Tutondele. E Papa Albino. Ngeti. Tuzolele vovila e diambu dina dimonekanga muna ntandu kiaki. Bom, o wantu a mbandu yayi bafwete zaya vo bavila bena. E kuma, e kinkulu kietu bavila, i diau kiki. E kinkulu i diambu disundidi muna zingu kietu. I diambu disundidi muna zingu kietu. E kinkulu kia kitadidi e mpila tuzingilanga, e mpila tukadilanga, e mpila tudilanga. E ndinga etu. Nzeye ndinga tuna vova, eh? Ina muna kinkulu kietu. Wau, Putu mu Putu kaka, eh? Makekete ka bazeye mo ko. Muhwa ka bazeye bo. Nyoka nkutu ka bazeye mio. E ntambu ka bazeye mio ko. Bidi kwa bazeye be kule. Nga fwene yo ntangwa muna kubasadisa mpasi vo balandila mambu ma kinkulu kietu. Diau ditukavukidi diana buma tufwene tuhanga, porque tufwete kala tukadi diaka bazakala kundolo kala bayoyi. Diambu tufwene kaka tubakoka kaka, tubakoka, porque bambuta kibalungidingi maziku. Maziku bakele mau. Baziku bakulu tulungidi tufwene vana, vana ziku dina batulongila mambu. Iwa. Ale, tala diambu di bwabu diakala. Muni tandu kialuta bwabu diazioka, tala bu diakala. Kasi mu tandu kiaki tala bu tufwene to diati. Bwabu tufwene to diati diengi, di tukatulu, tuse diati. Ntangu vo tumwene ti ikwe bayingi. Mama kwe vana kani makwena yeku yeku na, através de kima ula disa kuikulu. Ntangu vo tuvutukidi vana ikulu vana twakala, muna tumona mavanga makulu masobele. Babonso tutondele. Tutondele. Owau, kuna kwa papa, e nkia ntela o nleke kafwete longoka yovo ndoluka kileke kevangela, kilankaka yevangela e kivu kiaki, eh? O nleke tuzeye vo nleke. Mwana fioti. Mwana fioti. Kuna kwa papa, nkia ndinga ya ntete kafwete zaya vova yo longoka? Diambu dia tete kalenda zaya kati kakwenda kuna sikola, i Kongo, kazaya vo tata, mama, i ndinga tete kafwene kazaya. Ntangu kina kinkulu. I dina tuvovele vo, diambu tutele, babonso bana. Principalmente betu Bakongo. Kadi mu kulukulu wanda wakala. Wakala kati kweyi, wakala ku Putu, te kuzayisa bana balongoka Kikongo kietu, kiaki kia ngutukila towutu. Kadi ikulu kietu. Muntu kafwete vidisa ndinga andi ya ngutukila. Vo vidisi mamonso ni kuma tukwenda vidisi, vo vidisi ndinga aku, zaya vo kikulu kiaku kivididi. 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 Bana tufwene vo balongoka Kikongo, bazaya vo kina tata, mama, ngudi a nkazi, se diame dia nleke, se diame dia mbuta. Tata nkento. Mana mawonso betu bambuta batulonga, ikulu kina kitwazaya. Agora wau unu, bekitukidi vo primo. Mwana nkazi a tata, vo primo. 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 Evo mwana ngudi a nleke. Kawasidi ko, mwana ngudi a nleke, vo primo como irmão. Kina kikulu. Awole wana vwene bafwene kwau. Babakidi babundana, mas ika be, ikulu kia yetu Akongo kwa buna ko. Mpangi a nkento, mpangi a yakala bana kubutu. E diambu tunenda baka vava, edi. O yetu na vo twa Akongo, i ndinga ntete fwete longanga wana etu. I ndinga ya Kikongo. Kikongo. Kadi tuku. Ibosi bekwenda longoka e Putu kuna sikola. Sikola. Ye fulu yankaka. Kansi, o ku nzo, Kikongo, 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 Kikongo. Yo nunguna e kinkulu kietu mpila ya. I dina diambu tutele vo, diambote, vo tumwene diambu diadi katuzeye vo mama mawonsono ikulu tukwenda tengi. Muntu muntu kafwete zaya, ki diambu kweti fwe ntwelani. Tulandila mana tuvovanga mavovela ambuta, mana madidingi ambuta. Twakala bantu amosi, twadila vani banga, twakala vo muntu mosi mika mimbwa, twalekela kumosi, twasikamana kumosi. Tufwene kuvo twakala ya mpambani, kasi bambuta bakala ya mpambani. Diakulu diambu diadi na bavangidi, diakulu dia nzila kaka dia yelenga. Mbuta muntu, tutondele wau vo oveni ntangu aku, ye ngangu zaku, yo zayi kwaku, kwa yetu. I mpila yayi tukwenda longokidienge o mambu, mpasi vo twalembi vila diaka. Ndenda kubokela vo u mvuluzi. U mvuluzi kuma, o mawonsono una kutuzayisa, yovo utuzayisi kala, mesadisa o wantu muna nsi zankaka. Bazaya vo mbo, e ngangu ke tubakilanga zo ko kuna sikola. Sikola. Kansi ngangu za kingutukila. Za kingutukila. Kuna sikola, nduka kaka. Tubaka. Tubaka, i diakieleka. Kansi e nkwa ngangu e, widi ko ngangu wau wutukanga zau. Zau. E mbuta muntu, u nkwa ngangu, ye mpe u nkwa nduka. U nkwa nduka. E zayi kwaku, zayi kwa mfunu, zayi kwa ntalu. Diani vo tuvutu di funda dia matondo. Tutondele. Twika mavimpi maku kwa wantu ozolele. Dina tuzeye vo, mawonso mani tuvovele, bawonso bata kutulanda, tutwikidi kiambote, ya muna sikola, ya muna bigreja muna tukwenda sambidiengi, ya muna bimvuka tukalanga. Kiambote. Betu mawonso ni kiambote kiau. Ya, tutondele, ya makanda metu kiambote kuna tanga. Tutondele, tutondele. Kiambote kieno, kiambote kieno.